Jilanaka, kullakanaka, aski arumakïpanaya, arunt'anitäptawa jallalla, jallalla sasina, aka El Alto markatpachwa arunt'asinipksman, aka aruskipt'asipxañanakasakipunirakïspawa, ay uka wakichäwinwa chikañcht'asisiptan aka SEO TV uka tuqi, canal satelital, ukhamaraki redes sociales, Facebook, jan ukasasti mä aplicación ukas utjarakiwa SEO TV tuqinxa. Jilanaka, kullakanaka, mä uruwa amthapi, este, kunastanisa, amtasiskayäta khititixa mä bolígrafompiwa awtunak lurirïnawa, ¿no? Jichhüruxa jilata akan kunjämti uñjt'asipkta, aka mä jilata Abraham Quispe Ticona, jupaxa sawuri, saminchiri, aka SEO TV tuqitakisa samincht'aniwayarakiwa, aka kuntix uñt'asinikta ay uka. Jilata Abraham, arunt'asiñäni, markachirinakaxa aruma ist'añ munapxi, khitirakipach uka jilatasti sasinwa jiskt'asisipkarakpacha, jilata Abraham. Jallalla, jilata Rubén. Kamisaki, aski arumakïpan, ukhamaraki markachirinak, uñtirinakarus arunt'arakiñän, aski arumäpan sasa. Aski arumakïpan, jilata, este, Abraham. ¿Kawksankirïtasa, jilata Abraham? Naxa khaysa jaya marka. Jani jaya marka, entonces, jak'a marka, jak'a marka, aski, ya. Departamento La Paz, provincia Omasuyos, khaysa, yuriwixaxa segunda sección Ancoraimes, uksay. Ukatxa jisk'atpachaxa jutatäxix aksa markanakaruy. Khiti, kuna, khiti tawaqu waynanakas suma jakaw uñtirix jutxaña, ukhakipunixaraki aksanakaru. Jaytanitaxix, jaytanakax. Jaytanitax, ukat janirakimaysat armasiñakarakispatix, ¿no? Sawataskapunirakispay. Ukhama, uksankirït, jilata Rubén. Ancoraimes, ay uksatpachwa purt'asinki jilata Abraham, ¿no? Aka markanakanwa jilsuwayxi, kunastanisa. Aymaranakaxa, jilanaka, kullakanaka, janipuni armasipxätati. Taqi tuqin saphintata, ch'ach'antatätanwa. Juyra jupjama, aksana, uksana, kunayman yatiñanakani, kunayman luräwinakani, ay uka taypinkiwa jilata Abraham. Aka aruskipt'asipxañanakasakipunirakïspawa, uka wakichäwinxa, taqi kunanakatpunwa aruskipatäski. Aruskipañasachixay, jilanak, kullakanak. Aruskipt'awayañäni jilata Abraham, jupaxa kunjämtix sasipkayäsman, sawuri saminchiri. Jilata Abraham, ¿kunjämat sumax qalltaniwayta? Akan mä lurata mä uñstaski, jichhürux inas aka sawunakatkamak aruskipt'awayachiñäni, arte textil sataraki castellanarun. ¿Kunjämats ukham qalltaniwayta, jilata Abraham? Jisa, jilata Rubén, naxa, a ver, qalltat saña, ka ratos kayätaxa, jisk'at bolígrafo uñjirismax sas, ¿no? Ukhampuniski, ukhatay yuriwixa utjix, kamsañaspas, ay, castellano, nace desde el niño, ¿no? El aprendizaje, sapxi. Ukhamaw, ukhamaw. Ukhat, ukhatay nax qalltantx jisk'ata, ¿no? Nax uñjiritxa mamaxan sawupanak. Mamaxax sawapuniriya, ukata, ka colorapanakay, igual, chuymarux, chuymax wayusirix. Ukhamatjama, ukhamat, ukhamat naxa uñjtx jiliri yatichirinakaruraki, ¿no? Ukhamat ya está, mawk'ita amuyt'awayt, pero jisk'atpach kax churäwipachay, ¿no? Ukhamak kunax amuyxt, ukapuni nan utjiritunax jisk'at amtasnax, ¿no? Kunapachatix mä akham tatax thiyaxanx kunap mä lápiz utjixa, ukx rijakipunirïtay. Ukhatjamapuniw, ukat colegionx juk'ampi, ukax. Na jach'a awtunak luririw, na, este, jilanaka, kullakanaka, amthapt'añataki, ¿no? Mä yatiqañ utanakwa chikanchasipxayäta jilata Abraham jupampi, ukat jisk'asin uñjatapuni, ukat. Jumax lurapunirïtaw, jilata Abraham, jach'a awtunaka, ¿no? Jach'a awtunak, carronak, sí, sí, uñtata, ¿no? Colectivonaka, uka Mercedes Benz, ukanakwa kipkaki lursirïtaw, jilata Abraham. Nuqa, chuymapankapuninay. A ver, jilata Abraham, arst'askakiñäni markachirinakaru, kunanakansa jichhakama luraniwayta, aka ninkharitas uñstasinkäna aka sawutanaka. No, kunamtix aka sawutanakaxa uñstanki, ¿no? Ukax ch'amati, jasacha, kunjämats uksaru yasta bolígrafot qalltanisina, kunanaks mä kiptaniwayt ukar puriñatakixa. Ukaxa akham chhax lurkasinxa, naxa saminchañ kasta wayusitux color, paisaje lurañ, campon utjix qalanaka, jawiranaka, quqanaka, juk'ampix qutay narux wayusitux, quta, kunapachatix llipxkatkix ukanak, ¿no? Jiwa, jiwak tinkt'iri, ukanakas, ukhamat ukham apsuristasax, ukhamatjamaw naxa saminchayirix purintxa. Ukhamat nax aksarux jutasaxa, estudiiri jut Academia Nacional de Bellas Artes, ukan juk'ampi yatinchxapxitux yatichirinaka, nax ukanx pintañakipachästay, ¿no? Pintañak ukhamakispa, mientras janiw ukhamakitix mä pensión sapa institución utkanix, ¿no? Ukar phuqhañay, ¿no? Pero más taller. Ukhamanjam juk'amp uñantxt ukanx, ¿no? Janiw pintañakïkatantix, dibujaña, restauraña, cuadronakaxa, yaqha técnicanak aplicxaña, ni oleokïkanti, colegio oleoki, ¿no? Acuarela. Acuarelamp oleomp iksaña. Aypsaña, ¿no? Yaqha técnicanak utjix, ¿no? Especialidad sapxi uka. Ukanakay lurxt, ¿no? Uka, ukhamat uñantasa. Jichhax mä amuyu jutitux, jiwas aymaram janiw armasiñäkit sasax. Ist'apunirït ukx nax dirigentes, uka pachanakax jilata markux jiwxchixay, ¿no ve? Ukaw, uk sarawayxi, ukaw juk'amp jach'añchayiri, ukat uk isch'ukirït naxa. Ukaw, ukat ukhamat nax uka lup'iwimp sarant nax ukhamax. Uka kast amuyumpi sarax sasa. Arte, nayra uka estudionxa, renacimiento, barroco, ukanaka estudiaschax. Ukat naxa uk mawk'it ch'ukiri, ¿no? Ukat nan amuyuxampi, kunamaspas, ukhamat mä universidadax ka ajlliwtax. Say, say, say. Wakstawayix 2000 kunaka, ¿no? Inka Choquehuancampi. Inka Choquehuancaw sarantayanax. Ukaw juk'amp amuyix yapantitux, yapxatitux juk'ampi. Ukat uka kast amuyurux sarantawaytux. Ukat amtasipunt Inkan yatichäwipxa, nar siritux. Akham, jumax aymaranakax juk'amp yatxatatamsi. Kunamatas Chiripa, Wankarani, kunakax nayra culturanakay, ¿no? Jiwasan. Nayririnak saña. Nayririnak, ¿no ve? Uk uñjam sistu. Lup'iritu ukhan, ¿no? Uñjam, ukan luratapanakaxa. Pablo Picasso igualt'ayam. Pablo Picassoxa nayr ist'axi jupan luriripan, chiripanakax nayr ist'axi luratanakax siri. Ukat amuyirït, ah, pues, kuna palaskis harto cubismo, ¿no? Pablo Picassokay ch'amañchana, ¿no? Cubismo. Mientras Chiripax na estaba dejando ukxa, ¿no? Patak, patak, 1500 maranaka, kunakay, ¿no ve? Kunakachxa, 1500, kunakatxay antes de Cristo sartawaychax Chiripa, kunakax, ¿no? Aproximadamente, ukax, ¿no? Antes de Cristo. Pero arte, Renacimiento, kunakax, chanakaski, kunakax 2500, kunakay, ¿no? Kunakay cubismo, kunakax, kunakax. Pero jach'a yatiyäwipuni ukax, ¿no? Natakix ukhamat nax. Ah, entonces, wali jach'a amuyuniskapunitan aymar quechuanakax, aksa, pues, cultura. Abya Yala, más que todo, ¿no? Ukanakax. Ukhamat nax aka kast estinakampix sarantawayt lup'iwinakamp, ukat sawunak uñxta, mamax tataxas lurarakiri, nas yanaparakirit, ¿no? Tataxaxa alfombra lurakinawa. Alfombra luranaxa. Ah, ya, ya, ya. Ukaw wal juk'amp más llamativo luri churituxa, ¿no ve? Ukanx jiwata qhi saminchxchi, ukat kuna saltanaks lurarakchi, uywar uñtatanaka, jaqi, llama uñtatanak luririx, llama. Ah, qarwa, qarwa, qarwapuni. Qarwa, qarwa, llama. Alfombrar ukat, ukampipi nanakarux estudiorux, estudiorix. Khitaptamx saña. Khitirix, ajá. Aksa Chukiyawur apanirix, estirix, aljisirix. Uk'aknakax arumanakay lurapxiritx, ¿no? Sullkaxampi, kullakaxampi, ukat juk'ampi ukax ch'amanchi ukat. Cha akan mantxta, ukhan amuyxtxa, nax janit aks lurkirist. Mä fusión, ¿no? Arte, arte aka sawu tuqixa, mä jani ichax artesanía sapxi, ¿no? Ukham saki, sa, sa, sa. Cha mä juk'it valorasismachi, ukat cha nax sistxa, aka janit, este, artísticamente lurxañaxaspa sas. Ukhamat sawurux qallantawayta. Sawuñaruxa artísticamente lurxañan sas. Amuyuxax kanay nanxa, lup'iwixax. Ukhamat primera obra nax luraxayat mä tapiz, mama tataxas luranaxa, sawu kastayku. Narux t'isnu lurañ uka kastanax yatichituñas qalltaya. Chax, kawkhans ch'amaxixa, pallañana, pallañana. Tiyanak, awichanakax yatiskpachaw ukax. Anchax sum amuyasipkpachax, kunaska pallaña. Pallaña, sas, ajá. Saltanak sas palabras, ¿no? Say, say, say. Ay, ukanakay. Ukaruy mantañ nax munxt. Ukat chax jisk'aki apsusiñjamaxix ukanx, ¿no? Ukat nax jach'anakay cuadroptañay munxt, ¿no ve? Ukat chax kunaxaspas ukhamas. Mä juk'it investigaxtay, ¿no? Ukat tapiz tuqiw jach'anakax mä juk'it lurañjamaxix. Tapiz. Ukax khitinakas lurixa, este, jilatanaka khaysa jalq'as, Chuquisaca, Potosí, Tarija, uka pampanaka, suni uraqnika niskarakipsnaka, ¿no ve? Say, say, say. Ay, uka jilata kullakanaka lurixa, ukanaka más que todo juk'ampi uñkatxa, ukhamarak khaysa Perú, cultura inca, uksanakanxa khaysa Machu Picchu, say. Uksanakax juk'ampi yamas sarantapix uka kastampixa. Ukat nax ukhamar ukhama amuyt'txa. Uka yatiqtxa. Primer mä mara, no sé, jani amtast akxa. Mä gringa purinina, jaya markata. Jaya markata. Ya. Tapiz, este, arte navajo, Estados Unidos uksata museo ukar purinir yatichira. Janipuni uk pierdkatsa, ukaru saririt yatiqira. Ajá. Nixa kan escuela, ka tejido kastat utjistutya. Escuelasax jiwasan awich achachilasana kaskiya, ¿no? Chaqma ukit chaqirjamaski. Jupanakay uka yatiñanakasi, maestro, ukhamanakasiki, no, jupanakaxa. Ukanakaski, ukanakaski. Anchasa, mä qawqhanix utjaskistuy, ¿no? Pero ukax chaqirjamaski. Ukat uka mä gringaxa purinixa, ni gringakantix, sino kamsikintxa, mä originariorakita, navajoxa, mä culturatanay, pieles rojos, khaysa Estados Unidos kusan, ¿no? Ukanaka juk'amp waqaychapxixa, ¿no? Uka arte, como Museo de Arte, kunanisa, Chicago markanchixay, mä Museo de Arte Indígena, o ay, como, ay, may Washington anakna uñjaniway, Smithsonian sat, ukham, ay, ukham jach'a, uka kamakipuni, ¿no? Uka nativo luratanak kamakipuni, ukan ukhamaw utji, ñas utji. Ay, ukham palira. Ah, ya, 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 Chicago, ya. Uk demostrarix, uka más que todo, más llamativo, ¿no? Ajá, narux yasta chuymar wakt'apun, janipuni mä clases pierdista ukanxa, ¿no? Uka marax 2000 aspachawa, 2001 o dos, kunaka. Ay, ya maranakaxi, ni patun maranakaxiya. Kunaka. Ajá. Ah, waynakiskayatay. Waynakiskayatay. Say, say. Ah, ya. Kayta qir saras, foto taski, jani ancha, uka compañeronaka taski. Ukanx nanakax mä, aka Altu patat mä kimsan, panin khamaki, jilapachasa, yatiqiripanaka utjanaxa, Cajías, Marta Cajías, señora Gil, mä artistarakina. Ukan yatiqiripanaka jil ukankana, ukanakampi chikachisipxayat nanakax. Ukat, ukat qalltawayat, más que todo. Tapiz, ukamp sarantaña. Yast ukham, awinchax uñacht'ayisksna uka, primer trabajoxa ukax mä katari lurayat, azul katari. A ver, katari, katarimpi, jilata, a ver, kawkhankisa, estudio. A ver, uñacht'ayañancha, katarikis uka. A ver, anchitaw uñstani. Ay, jilata, ukhama, ukax, akaxa, anchita akax qhip qhipa lurawimay. Qhip qhipa akax. Qhip qhipa akax. Últimochax, Fausto Reinaga. Fausto Reinaga. Últimaxa, jani q'al, p'iq akampix p'akhasiñäna, porque a ver, arst'askakiñanakatata. A ver, Fausto Reinaga, jumax ukapachpunwa apsutäta, ajanupas pachpa, ukhamaraki mä chakanaru, kunjämtix jilata Abraham saski, aka lurañanak tuqix, kunjämsa sapxisanakata. Aka jiwas aymaran yatiñasanaka, kunjämatsan armksna. Jisa, jilanaka, taqi tuqipuni. Aka aymar amuyunak ch'amanchsna. A ver, aruskipt'añäni, a ver, kunjämats katarimpi nayraqat qall, akax ukham lurat, akax katari, jilata Abraham. A ver, ukham sarantañäni. Uka, mä simbología. Arte katari, ukham sas ist'ayasmax nayrapachanakax. Ay, ukan, aka uñjasaw. Khaysa naxa Umasi, Chachamak sapxi, na Achakach sapxi, jay. Ukan jay qalltaniwast, mä primera exposición lurañxa, jilata. 1997, arunt'añän khaysa Achakach markaru. Salón subprefectural, ukan amtasipun, inas jiwxchi, jakaschi, jilata subprefectuna ukhamarax. Grover, kuna, kuna Groveranasa, Grover Rojas, makina. Ch'amanchitunaxa, juma exponst'amay akan, akan, sas. Uñast'ayam, sas, uñast'ayam, sas, walrak autoridadnakax valorasipxirina, kat. Ay, sas, sa, sa, sa. Ukham, nax estudiantekasaw exponiyat ukan. Ukapi, uka katarinak uñast'ayat. Kati hasta alcaldíanakan sapa marjama exponem, sas, kat aksar, akst'antajarakixa. Ukat uka katarimpi uka tapiz ancha uñast'ayankixa, ukapi nayraqat qalltäwix, aka tejido kastat, tejido, anchax tejido, ukat ukhamak aruskipt'añan, mä juk'inas cerámica, acuarela, yapxat'asna, ¿no? Say, say, jilat. Uka ancha uñast'ayanipkayasmaxa, ukapi mä simbología andina, qamasa, uka jiwas aymar quechuanakarux qamas katxatayix siri. Sirinax. Qamasampi, ukhama ch'iki kankañrak churix sas, ukham sirinax chukiwankaxa. Ukat ukhamax ukay lurax, jani kuns lurapxam sasirichixay, uka arte nuevo yatichirinakax. Arte nuevo yatichirax, ukat nas kuna luras, ukaki amuyurux purinix, ukat ukay sawuntxa. Ukana ukaxa. Katari, katari uñast'ayatas kana. Say, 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 ninkata uñt'asktanax. Say, say, say. Ukatxa jilata Abraham, akax niyan 20 maraxi, ¿no? Aka arte katari. Ukaxa nasa, uka Tiwanaku uñtani, kunjämti awichasanaka, achilasanaka lurapkän. Kunjämtix Abraham, jilata Abraham, qhan sasiwaykstu jilanak kullakanaka. Maestros, yatichirinaka, yatirinakaxa, awichas, achilasanakäskiw aka sawunak tuqitxa. Jupanakawa, jichhürunx artesanonakawa, sakiw sapxstu, janiw artistanakaw, sas ukham castellano arunx sapkiti. ¿No? Jilata Abraham jupaxa, aka yatiñasanaka, ¿no? Kuntixa awichasanak yatkäna, tiyasanak jichhürkamas sawsipki. Nayra maranaka nämakisa, naya amtast mamajaxa, sapa marawa sawuntirïna, mä awaysa, mä punchsa, mä ikiñsa, mä tari inkuñsa, yaqhipanakax ch'amäkix, ukhanakax mayak saw, sapa mara. No, sapa mara. Kamsañ ukax munixa, sapa maraw jupanakaxa arte textil ukhamxa luraskirïna. Inasan Abrahamux yasta juk'ampinas t'isktawaxix, ¿no? Ukat, a ver, parlt'askakiñäni jilata Abraham, wayn tawaqunakas uñt'asnipkarakpachawa, kunanakam kunas ukhatxa luraniwayäta jilata Abraham. Ukxaruxa, ukhamaw jutataski, ukat uk'ampi yatiñ ña iskakispaw sasaxa, telarupi mantaxta. Takiñ telar, ukax yatipxpachata. Tapiz nayraqatxa. Tapiz ukaxa, akham telar vertical, ukakinaw. Ukakina. Mä alfombra lurasixa, ukakipka. Tataxaxay alfombra lurasirichina, ukarukinax. Amuyunixa yatiñaska, ukaruy nax, ukhamakirakina, uka k'achachistaxsaña. Navajo yaticharakina, ñaspa kipka. Pero técnica yaqharakina, ukay nax yatiqayat, uka tapiz ukanax. Qhiparu sarantawayaxta yatiqirixa telar. Telar. Uka pusi kayum, pusi, cuatro pedales. Ay, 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 ay. Takiñaxi. Takiñaxi, ukaxa, camisas, awichanak, tiyanakax takintixa, ña kipka, awichanak, tiyanakax ña pallixa, amparantixa, ña ukham pallixix, kayux pallixit pachaxi, puntunakaxi, cuando punto. Puntunaka utjix, punto zigzag, ukham diagonales, ikiñanakataki kunakax. Juk'ampix utjix, juk'amp puntunak lurañatakixa, nueve pedales. Wow. Jach'a matemática kamaxi, kuna. Jaksuñaxi, kama. Ukanakar qallantawayxt qharux. Más que todo, cuatro, ukakama, ukampi jilapar lurtxa. Ichaxa, na, ukankaskiw ancha. Imágenes kan lurt'atanaka, tas kani ancha. A ver, jilata producción, mayampi uñacht'ayasiñkakiñäni, yaqhanaka. Jutkix uka. A ver, a ver, kawaniri, uñstanchini. Utjaski, a ver, akaxa, jamuqat, akax pedalaxix. Akaxipi, ay, ukham luratäxipi, ukax pedalanpix. Akax pusinit, jamksa llätunkanich. Pusini ukax. Pusinit. Figura apsuñaxi, akax. Nan, mä esfera luratäxi. Ukhamanak lurant, ukxarux. Ah, ya, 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 ya. Uka, ukax mä, akxa técnica mixta nax sutinchxta, ch'allquntat sañan aymaran, ¿no? Say, say, say. Punto apsuñampi, qharxa bordadom lurañaxi akax. Pä kast apnaqañaxi. Nayraqat lursxaña, qharxa kuntina luptanxa, uk dibujañay. Kuntina ama, ay, akax. Ay, ukhamar purixaña. Ay, ukax mä lurawiw akaxa, vida, jakawi. Jakawi. Retorno de vida sañaspas, ay, ukham título, aka. Tapaman jamak uñjtxa. Say, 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 say. Aruskipt'asipxañanakasakipunirakispa, Ay, ukan, ukanki aruskipt'asipxañanakasakipunirakis. Ay, ukan. Say, say, say. Sapuni ukax waytixa. Say, say, say. Ay, ukax. Mayamp jakatatan, ¿ya? Akax uka pachparakikis. Uka pach, ay ukhampi nax lurant. Ch'ankhanakampi, ch'ankhanakampi, este, chimpunchaxta, saminchata, pint'ata, k'achachata. Uka color lurxaña. Ay ukham, a ver, saraskakispa. O, akasti? Akax yaqha kast, uka pachpa lurañas, ukham luraraki, pero, Inas nayraqat qhanañcht'añ wakischispan jilata Abraham. Jilata Abraham Quispe Ticona jupampiwa, sawuri saminchiri jupampi aruskipt'ataski. Aka uñacht'ayankstusa ukanakaxa premiación ukhamanak katuqawayi, ¿no? Khaysa Cochabamba markana, aka La Paz markana, premio Eduardo Avaroa, ay ukhamanaka, Pedro Domingo Murillo, ay ukhamanaka. A ver, ukan tuqita juk'amp qhanañcht'askakiñäni, aknirinxa yasta, juk'amp suma k'achachutaxi. A ver, uñt'ayan uka anchich uñt'a chimpunchatakixa, ay, khat'ikat akax premiataw sañay muna. Ukaxay. Primera premio en tejido, akaysa Cochabamba markan 2014, ukhamana anch amtaskti. Uka títuloxa satanaxa paridad a claridad, sas. Akax mayj anchax samuqanax mayjaki, mayj, este, direct jan fot jan anch uñjtanax. Say. Ak qhanak ukanxa saykatxsnax uka cuadro ukax mayj unxti. Ilunakampiw aksanax, este, jiwakiwa, manqhax sawuski ña aksaxaruxa, este, Mä, este, ukanx mä chimpu ukipi ukankix pä kast, balance jam ukapi paridad sañ munax, chacha warmiru uñt'ayax. Chacha warmi, paridad a claridad sas. Qhanstañapaw sas. Qhanstarak. Ay ukham sañ munan aka temapaxa. Primer premio aka Cochabamba markanakax. Cochabamban quedasix uka. Akax yaqharaki. Akax yaqharaki ukaxa, este, jach'a qhana, ukham, ukhamana, ancha. Aka 3 de mayo, uka pasaswayki jach'a chakana, jach'a qhana. Chakanar uñt'atana aka. Kamasis kham, akax yaqhakas lurataraki. Nayraqataxa sawsuta, chikaw jaqkit suyata. Kilanukayata, ¿no ve? Ukharu saminchataxa. Waljaniw sapxit akxa, jumax sawurakikpachataw, saniw nax, sawkta sinas, pin, rejentataw sañaspati, kamsañaspati. Saminchata chikaw. Saminchata chikaw. Ukat uksaruy sawuntata. Sawuntata. Ukaxa mayj, mä profundidad, mä chinkan jamapi akax. Chinkanaru uñanchaya akax. Saraskakiw, yaqha pacha jakaw yaqsa saña. Jan tukusini. Jan tukusini. Ukaru uñtix. Akasti? Akaxa ña maynirinak jama ukutaxa, akaxa, este, mä columna, columna solar 3 sata akax. Akaxa nayra pachaxa, jiwasan achachilasanak akaxa, janixay reloj uñt'apchintix, inti. Sí, sí. Ukaru inti uñchukisipxana, inti uñchukisipxana. Pusi espacios, kamsañaspas, pusi lugara, jana, puni qhawa, jana, ukaru uñtixka, uka chikawjax mayj samanchatka, mä fusión lurata, mä arte cinética sata, mä tendencia utjixa, aka arte cuando, ukam mezclataka. Saminchatarakikita, sawuta chaka chikawjax. Chikawjaxa, ilunakaw saminchata, ukat kham, mayj kham, rayantat kham, khamaskix. Ilunakar saminchata. Uka, uka. Akasti, jilata? Ukax ukhamaraki, ukaxa, aka mä trabajo, ¿no?, el premio Eduardo Abaroataki wakichaskayät kata. Akax uka ñasku kast kham uñtata. Chinkananirakiki akax. Ukaraki, kata. Wipal, este, bandera bolivianaru chiqanchaytak. Uka kimsa samini. Kimsa saminirux. Uka. Akniristi, jilata? Akaxa sawutaraki thiyanaka, ¿no? Sawutaraki, estiruxa, chikawjaruxa bordantataxarakipi, chha jani alaq bordado kikitaka, sino altos relievesnuxay estinxa. Tridimensional, se supone. Tridimensional, 3D castellano sapxix, ¿no? 3D esas. Ay, satuksata uñtasispa. Kitis ukan mä laq'upi uñtasixa. Mä, este, kusi kusi ukan. Kusi kusiskix. Uka kusi kusi sawuntaskix. Mayxa, Tejiendo Bolivia, ay, khamar uñtatanaka. Amuy tuqinakas ukham ch'amanchaskakpan. Ay, khamaru uñtatan. Marpach temática. Saw tapksnax kham. Ay, kham. Ay, kay uka telar horizontal, sí. Ay, kapi, ay, kaw, sí, ukaskapuni horizontal. Ay, kham, kay, naxlut. Kay papas. Ukaru ch'apatas, qhipan ukhamaskaraki. Ay, ukham luranta. Ajá. Wich'uñasti utjaskit janicha? Ukanx wich'uña apnaqaskix. Wich'uña jani utjitix, wich'uñ lantix kipawixaxa, este, kapein sataka. Ukham, qhatkatañ. Qhatkatañaxa. Say, say. Chaqnax amtastxa yaqha kast, sinti trabajama, ratuk lurañataka. Akhar yaq, kham lurax sasa, nan amuyuxar lurax sas, chaxa. Yaqha uñstayañ. Yaqha uñstayañ. Ujú. Akasti, jilata? Aka. Ukanin khar uñjtanxa, ukapi ukhamar kipstawayxix. Mä espiral. Akax, taqikunas aymar markanxa kupirupuni sartanx, ¿no? Kupirupuni kutjtanxa. ¿No, kata? A ver, este, arst'askakiñäni, jilata Abraham. Aka temax Kutipacha sata. Kupuniski, Kutipacha. Kuti, taqi kunas pachani, ¿no? Kutstapunispay. Ukar chiqanchataka. Janira akaxa sum, ñas tukuyataxiw, sawu ukax. Ukaruxa faltaskiw. Luraña. Akax, ajá, tukuyañaski. Tukuyañaski. Ñas tukuyatjamaxi, pero janiw ukhamäkitix. Chhaw uk uñacht'ayaska qhipan, ukanak, ak. Jallalla, jilata Abraham, wali munkañanakapuniwa. Akax namakis, nos, akax saminchatäkaspas ukhama. A ver, akat arst'arakiñäni, jilata Abraham. Akaxa Columna 1 sata, Columna Solar 1 sataraki, ninkhara Columna 3 sayatan, ¿no ve? Say. Akaxa, ukar pacharurki, pero akaxa chiqanchayataxa intiru. Willjta y jalanta. Ukar chiqanchayata. Kha mayj, mayj k'atinakamu sarataxa, ukaxa rayurupi uñtix. Ah, illapa. Illapa. Raíz. Maysaki ukarurak ukham chacha warmix equilibriokipuniñapasa, ukaruraki maysa chiqancha. Ukata may profundidad, ukanaka uñt'ar. Chinkanakan utjarakiki. Utjaraki. Chinkan. Ajá. Utjaraki. Say, say, say. Akasti, jilata? Ah, akaxa mä irnaqäwiwa, este, premio Eduardo Abaroa, aka, este, mipi gant, kamsañaxasa aymaranxa. Atiptsañäni, say. Atiptsañaxaspay, ¿no? Ukaxi, aka, akapi khaysa Sucre markan, este, payllapxitux akampi. Satawa, jaqxata, sata, jaqxata. Mayja mantilljam, ukham luratawa akaxa. Jach'pachitawa akaxa. Nayra autoridadanakasaxa, akampipi uchxatasipxirïnaxsipï. Ukax armataxi. Anchax khach, doble, este, payar janjatay akax. Chax mayja, mayjar tukuysnaxa, doblthapsnax sañaspascha. Say, say, say. Ukaxa chalinarjama uñtasix khax. Ukat akharu jaqxatasix. Ukapi jaqxatax, ukat. Ukharu, uka patxarupi apasipxäna autoridadnakax, este, bastón de mando. Anchaxa provincia, este, Jesús de Machaca, uksanaka apnaqaskix. Ah, este, akanak uñt'asipki. Uñt'asipki, akham jaqxatana, uñjask autoridadnaka, jaqxatan sarnaqasipki, ¿no? Ukay akax khaysa markasa, khaysa provincia Omasuyos, uksanakan chhaqataxi, mä juk'it, mä juk'anak inas utjaskarach ukatpi, aka mä rescate textiles, mä investigación jam lurayatxa, aka premio Eduardo Abaroa ukataki. Ah, ya, ya. Aka, akapi atipix. Atipirakiki. Atipix, ukat. Ajá. Ah, akasti mä fusión jama. Entre tejido y cerámica. Mä chakana uka taypinkixa. Chakan thaqsinkastanxa ukata, ukar uñtatjamarakïspay akax janiti. Pumanakax thiyanakankaski, pumanakaxaya. Pumanaka, mallku. Mallku, katarinaka, ukaxa, estinaka, chimpunaka, Tiwanaku markan, ukan uchantataykax. Ukawa akaxa, este, cerámica, ukawa. Ajá. Akax yaqharaki. Ukaxa mä pumaw. Mä puma, kunapachatix yatiqirikayatxa, aka arte tuqit ukhaw mä, este, payllaw churapxarakituxa, primer premio jamaspay. Akax. Cerámica tuqit. Felino cósmico satanaka, mä pumaw akaxa, mä puma. Ukham ña watxtaskix uk chiqanchasax, uka, uka. Akaxa yaqharaki, akaxa janiw sawükitix. Janiw sawükitix. Ajá. Uka saminchañax nax lurarakpi, uka acuarela, uka tuqita uka luratawa. Juyra khayan phawantataski, juyra yapuy. Juyra yapuy, ukaxa, este, jupha. Jupha. Juphaxa walja kast saminxa utjichix, ¿no ve? Ukhama, ukhama. Janq'u, wilanaka, ña q'illunakhama, ch'uxñanakhama, ukaru chiqanchatawa ukax. Quinua surcal satana ukax, mä premio jamarak luqtapxitawan. Ukanaka ukax acuarela luratawa ukax. Mä técnica umampi saminchaña ukax, ukawa akax. Jichhakama jilata Abraham, qawqha premiosa, qawqha payllaws katuqanwayta, amtastati? A ver, 2013 jamaw, seguid jama utjäna premiacionaxa. Hasta premio Abaroa ukamkat. Ukhat mä juk'ita suyt'xta, janitix suyt'xta, jani ancha participación utjarakituti. Ukata chama pacharaki. Wawas utjaraki, warmis utjaraki, ukaraki. Ukaxa, este, jichhaxa nar pintita, jichhaxa, ¿no? Nar saminchita, ya. Say. T'antax apañaxarakixi, t'anta apañaxix. Ukax mä responsabilidad jamkat. Ñas lurataski, qharunakan suma. Mä exposición jam lurataskani ñas, janitix. No se pierde el hilo, sapxi, ¿no ve? Ukhama. Ay, ukhama. Jilanaka, kullakanaka, jichhüruxa aruskipt'asktanwa jilata Abraham Quispe Ticona jupampi. Jupaxa sawuri, ukhamaraki saminchiri. Ukanakatwa uñacht'ayasktu. Jupatxa yatiqasktanwa jilanaka kullakanaka kunjamsa aymara markan amuyunakapa, aymara Qullasuyu markan saphinakapa, tununakapa amthapsna. Yaqhip pachanakaxa jilanak kullakanaka kunjamsa, yaqhip jila kullakanaka amuyapxarakixa, usos y costumbres, ukax alcohol, cigarro, uka kïkaspas ukham amuyapxi. Jani antisa uka alcohol, cigarroxa, jaya markanakat apanataw jilanak kullakanaka. Aka yatiñanakaw utjaski markas taypinxa. Sawunak tuqita jichhür uñakipasktana. Sawurinaka, jumatix jilata, kullaka. Mamamatix sawuriskchi, awichamatix sawuriskchi, tatamatix sawuriskchi, achachilamatix sawuriskchixa, mä artista ukhamaskatana jilanaka. Jani artesano ukhamakïkiti jilanak kullakanaka. Uka tuqitwa jichhürux amuyt'asktana, jilata Abraham jupawa mä maestro, ¿no? Mä yatichiri, yatxatiri, ukhama uñacht'ayasktu luratanakapa. Ukhamarak aka luratanakapaxa, jani aliq ukhamakïkiti, jan ukasti waljawjanakanwa, aka luratax wali kusapuniwa, sasinwa, juparuxa payllaniwayapxi. Uka luratanakapaxa payllata, kamsnasa, q'ayachata, no premiado, ukhamaw jilanak kullakanaka yatipxayatati. Ukham jila kullakanaka utjaski aymar markasanxa jilanaka kullakanaka, jichhürunakanxa p'arxtxañasawa. Juk'ampi ch'amampi sartxañasaw jilanak kullakanaka. A ver, ch'amancht'askakiñäni, arst'askakiñäni, aka kuna sutinisa jilataxa saskanawa, aka sawunak tuqikiwa taqi ukanakxa k'achanchi, ¿no? Mä sawunakamp apthapisa, ¿no? Aka sawunakaxa uñtan uñtani, sutin sutini, amuyun amuyuni, ukhamawa. A ver, uñt'askakiñäni jilata producción, utjaskakiti, janicha. Akasti jilata Abraham, kunas utjas, akax primer premio saskiwa. Akapi nayraqatax, primer premio qalltxa akampi. Kaxa. Kuna maranänas jilata? 2013. Ah, ya, mira, Paco. Suma lura, premio suma, mä concurso utjaskamas utjaski Chukiyawu manqha markana. Satawa Forjando Identidades, satawa mä alcaldía organizapamara. Ukan nax akampix, aka cerámica tuqimpix participayatxa. Ukhapi aka categoría cerámico taqitxa primer premio churituxa. Primer, nayrir q'ayanchawipuni, nantakix. Nayriristi. Kamsis chuymax ukha jilata Abraham? Naxa wali q'al chuymas ch'allxtiya, ukhax. Ukhama, ukata. Wa, masatxa, uka más esfuerzo, juk'amp ch'amanchasi. Uka, ukaxa mä kimsa chakana ukaxa. Kimsa chakana. Lurata, taqi tuqit uñtasispax. Ukatxa kipkaki. Ukawa aynacha, chaxa estinkaskpachawa, Museo Costumbrista, ukan uñjanis nayrjax, nayrja 3 de mayo, exponipxa chakan tuqi antas chixnure. Ah, say. Ukan uñjanis, ukan, Jichhakama uñacht'asipki. Akasti yaqharak akaxa Premio Nacional Eduardo Abaroa 2017, pä waranq tunka kimsaqallqun marana. Ah, ukax 2017, ukapi Sucre markan q'ayachanipxtunax, ukaxa, uka ninkhar jiskayatxa, tejido, uka tuqit, este, jaqhata, uka, kamsañas, pues, uka luratampi. Uka luratampi, sawutampi. Ajá, sawutampi. Uñacht'ayaskakiñäni, akax qhip qhipa jilata. A ver, qhip qhipa arunakan, a ver, kamst'awaysnas aka luratam uñjasinxa jilata Abraham. No, akax qhip qhipa luräwi, jichhakiwa may, jichhamarakiwa presentasiski mä concurso kana, ukat akasti wali uñt'at jilata chixay, amawta. Pensador. Akampipi aymara mark p'arxtayistux, aka jilasapi qillqatanakapampi, ukat akham tejido ukarux apstxa rostro. Kunamats, janipuni lapizampipuni lurksnatix sasanaxistxa. A ver, hilompix apsurakiristi, mä yant'anapi. Ukat ak apstxa, hilokamaki akax, es puro tejido en diagonal. Ñas tapiz jam, ukhamam lurata akax tapiz. Fausto Reinaga, uka akax. Último trabajo jaje ukax. Pata. Ay, ukhamaru nax mä juk'ita mantañ munxta a nivel lo artístico, en dibujo, ay ukham en hilo, ay ukham apnaqaschaxa, uka mä jach'a yant'äwixa. Jilanak, say, arst'askakim. Ah, jilata. Ukat ukhama aymara, qhichwa markanakaru ch'amañcht'awarakiristwa. Say, jilata. Waynanaka inachas uñtasipchi, chhaqirjamaxiw aka sawut kastanakasa. Ukax laqanchayañaspaw. Ukata, juk'ampis Máquinanakaki jichhür utjixa. Ukakamaki, awayus Chinats purinxaki. Chinat purin, como textil, ukat wali juch'usanakas purinxaraki. Ay, ukaxa, jiwasan amparat lurataxa, ancha sumarakiya lurt'añax. Pero akham mä valor artístico ukarsa puriñaxaspay, kamisas khaysa Ecuador, Perú, uksanakax juk'ampi ak waytapxix. Yamas khaysa Europa, uksanax arte, Bienal, arte textil sasapxix, wali juk'ampi valorani. Pero aksanax janiki tanto. Aka Bolivia markan. Juk'anikiraki, ukata chaqkaxa. Lup'iñaspaw ukaxa mayampi, mä jach'a ukham lurañaspaw, mä jach'a tamachawi, ¿no? Uk más que todo, más gestión política, actividades culturales, kunakaspay, sarxaruyañaspa, uk siristxa, jilata Rubén. Jilanaka kullakanaka, ay ukhamatwa jichhüruxa aruskipt'asktana jilata Abraham Quispe Ticona jupampi. Arte textil, arte Katari, sarakiw jupaxa sutincht'asi aka taqi aka luratanakaru. Jichhürunxa lurt'ata aka SEO TV aka kuntixa aka qhipaxanakan uñjapktaxa, ay ukaxa, aka jilata Abraham Quispe jupana k'achacht'atawa, samincht'atawa, ¿no? Ukhamaraki, aka sawunak tuqitwa jupaxa uñacht'ayawayistu. Kunayman sawunak tuqita, ¿no? Amuyunaka kunjamatsa ukar uchna. Aka qhip qhipanxa jiwaspacha apnaqasiña. Uka pachparakikwa Fausto Reinaga, uka amuyumpirakikiw jupax p'arxtayaniwayi, qillqatanak tuqi, ¿no? Luräwinakap tuqi, tantachäwinak tuqi. Jilanaka kullakanaka, jichhüruxa kunjamsa jiwaspacha apnaqasnan. Ay uka amuyuxa utjasktamti, jisa jilanak kullakanaka, khitinakatix saminchiripki, jupanakaxa aka sawunak tuqisa, saminchañanak tuqisa, juk'ampi p'arxtaraksnawa, p'arxtayaraksna markachiriru. Qhip qhipa arunaka, jilata Abraham, kamsasasa markachiriru, qamasa arunakampi jist'awaysnan, jilata, aka taqi tuqinwa uñtasipkistu. Bueno, naxa ch'amañcht'awayirista mayampis kaki, khitinakatix lurapk akham amtanipki, sarantaskakiñäni aymar qhichwa amuyumpi. Taqi kunan, ¿no? Jani aka tuqikikaspati, sinos música ukanakax utjaskistuwa, akham aymar arst'irinakas kunjamas laqanchasipkta, juk'ampi, ¿no? Ukhamaraki, taqi usos y costumbres sasktaxa, janipunixay umañäkikitix, ¿no ve? Ukhama. Sinos luräwisa, más que todo, luräwisa. Khitinakatix saminchasipkta, khitinakatix sawusipkta, khitinakatix uka k'illim lurasipkta sañaspay, uka cerámica, ¿no? Sañu sapxarakiwa yaqhipanakaxa. Ay ukanakarux khaysa Tiwanaku marka, uksanakanxa juk'ampi lurantasipkixa. Sarantasipkakimsa. Akham jach'a mä valor artístico ukar puriñaspañapuni. Jan maysatxa jisk'achistuxa artesanía sasin. Pero jani ukañapäkitix. Ukampi naxa jikxatawayirist, jilata Rubén. Nayraqataru sarantañataki. Jilanaka kullakanaka, khitinakatix ist'apkta, arte aymara ukaxa utjaskistuwa. Jichhüruxa ukax qhanstaskiwa, jilanaka. Nayra pachanakatpach ukax qhanstaniwayi, ¿no? Ukata, ukaruxa ch'amañchañasa wakisi. Jiwasasa, ¿no? Jiwas markachirisa, ukaruxa q'ayacht'añäni, ¿no? Jupanakaruxa ch'amañcharakiñäni. Uka luratanakapsa alt'asiñachisa, ukhaxa alt'asiñasas wakisiraki, jilanaka kullakanaka. Ay ukhamatwa, jilanaka kullakanaka, tukt'aywayaptan aka wakichäwimpi aruskipt'asipxañanakasakipunirakispawa sasina, jichhüruxa saminchañampita, sawumpita, sawuñampita, uka tuqitwa aruskipt'awayaptan. Martes, juevesanakax janipuni armt'asipxamti chikanchasiña aka aruskipt'asipxañanakasakipunirakispawa, uka wakichäwina chikancht'asiña, jilanaka kullakanaka. Jikisiñkama jilanaka, maya simankama jilanaka, qhipürunakama sasina, sarawayxañäni, jilata Abraham. Jikisiñkama, jallallakïpanaya. Jallallakïpan, juk'ampisa aruskipt'asipxañanakasakipunirakispawa sasina. Jallalla, jilata Abraham. Continuamos con SEO TV.